Cúruttú fúinno de last fúinno de saibá, kessú buzít faribá. Foóila cúrur mazé maiyafuain zudi notun notun anó né, e tuñí tai goríyeré, keén cúndor goríyeré matibóu de. Íin maní, ó maaré, modúttun aró modú. Ó bái, ze cómot mazé fua eggúa ói zaiboi, eé? Moré ki diyós dé? Moré héngorí gozalor? Cúru gorí diyó bái. Zeto hába be hábo, nam nofaibá. Zudi hono kessú goittó soóriya, zudi hoó, ná bóle ekká for zalloi soilló. Mare mama, mama, tuñí hoódde ná, e fora ine, e bengore sola no fore, ine bella de. Ende, obba jaijjare mari, beçare logiyé mikká thani. Accá, yían zouka na, fordar babote hoilé to endilla ói giyói. Accá, óde abas ekka cóñço goríc ná, lasattú manúic añçi añçi zadde ná. Ó mare, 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 hoóde, háraf abas hono no fúnodde hoóde. Eé? Eé, hoóde bicí hotá zano. Tuñí hoóde aziz saf, ógi de néki? Tuñí hoóde aziz kol de néki? ठीक है। Aró bái uldhá hoó. Ekkán. Arekkán óilde, zudi maiyafua uggúare zudi tuñí, tuáñr boure zudi ná bóle ekká hára taratari bát rán goijjá. Mare ma hoóde, bát íin añára rañdídde, tuáñra rañdó ná, eé? Añára no rañdúm, tuáñrattú kiyólla hoóde din tension gorá foredde, sinta gorá foredde. Lekin zamaittú búk laiggé de yían, bouwe ki no goré, biccác no goré. Kintu arekkán hotá, zudi háró hamor biyari zudi aiccé hoilé, ó ma, futur baf, ó ma, mottú kessú nái de, mor ekká yían loi do na, ó bicí thiañ no bóle, 50 thiañ bóliya. खत्म। Ó ekká 50 thiañ nái de tuáñrattú? Eén hoói diyalai be sur gorí, 500 thiañ loi félaiye. 50 thiañ tuáñr bazá di, ó dine tuñí 50 thiañ dila de, híin eri. Endilla hoói ballái, 50 thiañ íba loo de. Buijjó niya? Tóile bái ain, beçaindór mafittú bicí mockil. Gúrai garai zeçé zaiba do, kosúr dibbe de hár, morotfuaindór. Zudi ór górot zailé, ói, añár zamai hoór raf de, añár zamai bicí gom. Eén hoóbo. Dhak dhoór maincé beçaindé hoóibo dé, ó ba no ki? Ei, ita mane no giya dé, ita biya no, yá tulu tin lami kessíl. Etolla yala biya gorí aijjó no bodol dé, hoódun eilla hoó. Mogor añí hoitó saidde, jiníc yíanoré zudi añára gúrai eré maintain gorí zudi saidde óile, uzur mazé aní fari. No fari dé nái, hámaka incálla fari. Keén fari hoilé, añí tuáñre ekkán hoói, zedún jiníc lager, zendilla gorá forer, sistem loi ruzendilla zudi goillé, hámaka ki óibo, femili. Añáre yían nodór, añáre yían nogorór, yían hottá yían nuaibó. Tóile añára zettót lodi takkán agór komzi sai goríyum, tó maiyafuaindé hoóbo dé, ó mar maite to uthiyé na. Baáttú 500 thiañ loi baade gúrai, tarfore zamai zai hoótto 50 thiañ lagibó. Dekí tui edún jiníc ín hoçé faiyós? Ó ba hoó saya, tui hoódinné 50 thiañ ekkán dila dé, híin eri, ar hoçé faiyum mui? Eilla hoóbo. Buijjó né? Acá gorír lamba solottó bái ain dure tákiyo, ar saiyó, uñciyar.